أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي، وأسمعت كلماتي من به صمم. أنام ملء الجفون عن شواردها، ويسهر الخلق جراها ويختصم. إذا ترحلت عن قوم وقد قدروا ألا تفارقهم، فالراحلون هم شر البلاد مكان لا صديق به، وشر ما يكسب الإنسان ما يصم. أغمد السيف الصقيل وتوارى في سناه، وبدا للكون صبح شاحب تهى ضياه، وأطل البدر مكسوفا غريقا في دجاه، وغدا الكون أسيفا باكيا يروي أساه. أغمد السيف الصقيل وتوارى في سناه، وبدا للكون صبح شاحب تهى ضياه، وأطل البدر مكسوفا غريقا في دجاه، وغدا الكون أسيفا باكيا يروي أساه. أغمد السيف الصقيل وتوارى في سناه، وبدا للكون صبح شاحب تهى ضياه، وأطل البدر مكسوفا غريقا في دجاه، وغدا الكون أسيفا باكيا يروي أساه. أغمد السيف الصقيل وتوارى في سناه، وبدا للكون صبح شاحب تهى ضياه، وأطل البدر مكسوفا غريقا في دجاه، وغدا الكون أسيفا باكيا يروي أساه. أغمد السيف الصقيل وتوارى في سناه، وبدا للكون صبح شاحب تهى ضياه، وأطل البدر مكسوفا غريقا في دجاه، وغدا الكون أسيفا باكيا يروي أساه. أحب الرسول وآل الرسول، محبة مستمسك بالهدى. لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم، أليسوا بني أحمدا؟ أحب الرسول وآل الرسول، محبة مستمسك بالهدى. لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم، أليسوا بني أحمدا؟ وأرجو بحبي لهم زلفة إلى الله عند النشور غدا، وأرجو بحبي لهم زلفة إلى الله عند النشور غدا، ولا سيما من تباهت بهم ذرى المجد والفضل لن يجحدا. علي وفاطمة والحسنان، ومن مثلهم في الورى سؤددا، هم القوم مثل نجوم الدجى، لمن تاه في مهمهات الردى، علي وفاطم والحسنى، ومن مثلهم في الورى سؤددا، هم القوم مثل نجوم الدجى، لمن تاه في مهمهات الردى. برئت إلى الله من كل من أساء لهم فافترى واعتدى. برئت إلى الله من كل من أساء لهم فافترى واعتدى. أساء الغلاة وضل الجفاة، فكل عن الحق قد أبعدا. أساء الغلاة وضل الجفاة، فكل عن الحق قد أبعدا. فكل عن الحق قد أبعدا، قد أبعدا. أصاحي رويداك أقبل تعال، أتيتك سعيا حثيث الرحال، أتذكر أيامنا والهدى، وصوتا نديا بآي تقال. أصاحي رويداك أقبل تعال، أتيتك سعيا حثيث الرحال، أتذكر أيامنا والهدى، وصوتا نديا بآي تقال. نتوق إلى العلم من نبعه، ونجني ثمارا تغذي الخيال، فسرنا سويا على طاعة، لنلقى رضا الله في كل حال. نتوق إلى العلم من نبعه، ونجني ثمارا تغذي الخيال، فسرنا سويا على طاعة، لنلقى رضا الله في كل حال. وعشنا السعادة في رحلة مضت مثل طيف سريع الزوال. تأمل مسارك بعد النوى، بعيد النكوص وطيب الخصال. أتاهت خطاك بتلك الربا، وطال مسارك بين التلال. فقل للغواة ألا أقصروا، وقل للغوايات لا تمجال، وقل للغوايات لا تمجال. وعشنا السعادة في رحلة مضت مثل طيف سريع الزوال. تأمل مسارك بعد النوى، بعيد النكوص وطيب الخصال. أتاهت خطاك بتلك الربا، وطال مسارك بين التلال. فقل للغواة ألا أقصروا، وقل للغوايات لا تمجا. أيا خدعة القول لا تحسبي خطاك ستودي بكل الرجال، فمن يفرغ الله في قلبه بذور التقى منك صعب المنال. يسير إلى الله في دربه ويجفو المراتع ذات الوبال. أيا صاح أوبا إلى واحة تفيأ فيها ندي الظلال. أيا صاح أوبا إلى واحة تفيأ فيها ندي الظلال. إلى خير نهج وخير هدى وخير طريق خلا من ضلال. هناك سترتاح في عيشة وتظفر بالخلد أقصى المنال. Ассаламу гӀалайкум, баракат бугеб инхелдерил жамагӀат. Жакъа нужохъе гьоболлъухъ рачӀун вуго ниж, нужер тарихги лъазе, нужер гӀумруги лъазе, цинги гӀолохъанаб махахъалъ букӀараб нужор ахӀвал-хӀалги цӀехезе, жакъа нужги кинда ругойилин абун, нилъерго районалъ 80 сон тӀубалеб байрамалде хӀадурлъулел ругелъул. Гьединлъидал бокьун буго нужеца ракӀалде щвезабизе, нужерго нексияб росдал кир гӀумру гьабулеб букӀараб, цинги жакъа нужго гьанир рахъинзе, щиб гӀиллаялдалъун дораса гьанир рахъинзе ккара. Гьединлъидал дие бокьун буго тӀоцебе рагӀи кьезе азда гьоркьоб бищун заманалъ кӀудияв вугелъул МуртазагӀали. МуртазагӀали, бокьилан ракӀалде щвезабизе нужерго букӀараб росо, букӀараб бакӀги бихьизабизе, цинги дуда лъалеб гьелъул тарихалъулги бицине. Дие лъалеб жо буго, дир эмен доб каруда гъветӀи холей. Гьадаб бакӀалда вукӀарав вуго дир эменги. Гьениса гочарал руго ниж гьани. Доб буго дагьаб... КебечӀеб бакӀ букӀун, гамачӀ бачӀолеб жо гьабулеб. Гьеб бакӀалда дие бихьулеб, гьеб бакӀалда анкьго-микьго хозяйство букӀана. Чамабилеб соналдол вукӀараб, МуртазагӀали? Гьанже дир 24-абилеб год рождения бугоха, гьелдаса нахъе ккараб жо букӀиларищха? Цинги нижер гьеб бакӀалда щвезегӀан гӀуцӀараб букӀидал гьеб. Гьанже гьеб раски гьечӀеб бакӀ лъугьиялъе гӀоло. Минаби сусазда тӀатӀала рарал рукӀана. ТӀатӀала рарал рукӀана, гьеле гьедин рарал рукӀана, гьениса хедаги гьедин рарал рукӀана. Гьале гьав вуго гьеб бакӀалда вукӀарав, доб туалет бугеб бакӀалда тӀаде вукӀарав вуго гьавги. Гьасги бицила дагьабги лъикӀ. Цинги нижер букӀараб, нижер батараб жо букӀанаха, ториялъул, цӀамалъул жо букӀана нижер батараб. Цинги доб цӀамалъулги артелги букӀана. Артелалъе цӀамги кьолеб, кьезе кколеб букӀана нижеца, кьолебги букӀана. Гьедин хӀалтӀизабун букӀана, магӀишат гьелдаса букӀидал нижер. Щай, доб нижер цӀам, квахтерил цӀам, эхелдерил цӀам абун гьелъул къимматаб букӀана багьа, хӀорил цӀам нахъе баккана гьеб. Жибаб агъвали рахъалда киса-кибего дун бежтӀасан щвана цӀамги босун хисизе. Заманаялъ. Нужер гъоб цӀам бахъулеб киб, гъоб квахтери? Доле квахтерида гьаб рахъалда бугеб нижер буго дол. Квахтери рахъалда нижер жо букӀичӀо. Дозул гьеб рахъалдаги кӀиго-лъабго чиясул гурин жо букӀичӀо. Нижер букӀана гьеб гьаб рахъалда бугеб кинабго. Доз дие дол сурат бахъулел чагӀиги рачӀун, доб жудерлъун бихьизабула букӀана, сураталги рахъун, жудер квахтерил абун бихьизабула букӀана доба. Доб нижер гьанис гӀолохъабаца щибниги кӀварабичӀо, торабиги хун ругелъул. Цинги нижер букӀана. Гъоб цӀам бахъулеб бакӀалда торабилищ абулеб? Тораби, тораби абулеб букӀана. А нилъеца гъоб нису хӀан гъорлъи балеб жоялда абулелъул тори, абулеб. Гьединаб тори, щиб бакӀулеб? Гьеб гьелъул гьабулеб жохъали. Цинги гъоб цӀам хисизе, бичизе нуж хӀамузда гьиралги... ХӀамузда хушати щозегӀанги, дуе лъазе бегьула бежда бакӀ. Гьидерил мухъал, гӀаса бакълъу. Гьениги щолел рукӀана ниж цӀам босун гьеб хисизе. Нуж гьаб гӀахьвалазул рахъалдасан гьанисан унан дой, ратӀлъусан? Ун, ратӀлъусан. ГӀасаса гъоркье унагӀан доба. Цинги добаса эбеде кинабниги росаби лъалел рукӀана нижер цӀам, нижер цӀам абун. Нужеца сундухъ хисулеб букӀана? Гьаб тӀощалихъха, тӀощалихъ. Гьелъие гӀоло бугелъул гьеб гьабулеб. Анкьида жани цин буссулеб хур букӀана нижер гьеб тори бакӀ. Расул, гьанже бицана нужер тӀабигӀияб рахъалъги, гьадин бакӀалда рукӀиналъ нужер гӀемер гӀакъубаги бихьара, захӀматги бихьара росо букӀин бичӀчӀулеб буго. Цинги кидаго дун гьитӀинаб мехалъги, ниж гьитӀина, гӀолохъабазда, цогиязда лъалеб батиларо гьеб бугеб. Нужеца букӀун буго цӀул гьаб гӀоралъ биччан, гьеб бачунел гӀадамал рукӀун руго нуж. Дуцаги гьениб кӀудияб гӀахьаллъи гьабуна, бицуна. РакӀалде щвезабизе бокьила гьеб гӀолохъабаздаги лъазе, нилъерго халкъалдаги лъазе. Дир гӀурмиялда жани, дидаса цеве арав вуго гьев, рагъул соналъ хӀалтӀана ниж гьенир. Гьеб замана нижер цӀакъ захӀматаб букӀана гьеб цӀул бачи. Кьураби нужер щибха лъала, капуго хараб гьадаб цӀумадас къватӀир раккизегӀан, цо къокъаб тӀажугурого гъоцӀе гьечӀого, жаниса рукӀулел рукӀана цӀаги бакун кӀудиял чагӀиги, гъол хӀамихъабиги тӀаса рукӀулел рукӀана. Гьеб захӀматалда рагъул соналъ чӀобого бана эхелдерил гӀолохъабаца почти щуго соналъ. Гьелдаса хвасар гьабуна гъо ансалтӀасев СагӀадулла абун вукӀана бажари вугев, гъо бандазда хаду, Мажиду амун, гьев амун, Макарьян генерал вукӀичӀищха? Гьевги вугеб заманаха. Гьеб мехалъ Сталинил баркала бачӀана энхелдерие. Цо гьеб, нижеца гьабураб рагъул соналъ, кӀиабизе. Машина хьвадулеб букӀичӀо гъо мехалъ, рагъда рукӀана машинаби. Нижер рукӀана гӀорцӀаби, 100, 200 хӀама, гӀорцӀин. А, букӀана рагӀун. Гьадаб Болъихъ район, райпо, энхелдерица баччана. 41-е, 42-е, 43-й годалъ гьадаб рагъ лъугӀизегӀан, Буйнакскиялдаса гьеб баччана нижеца. Гьадас бицулеб бугеб гьадаб цӀам кванхдерилги нижерги букӀана. Рагъ багъаралдаса нахъе артель гьабуна нижее. ЧӀобого оборонаялъе кьуна гьебги. Гьелда цебе Шамил, бицулеб букӀана, Шамил имамасул заманаялда бода гъоцӀе рачичӀого, гьадаб цӀамги тӀаде лъун, цӀам хӀалтӀи гьабулеб букӀана Шамил имамасдеца. Гьединаб, цебеги гьединаб гӀахьаллъи гӀемераб росо букӀана нижер. Нижер жибго число гьитӀинаб буго. Гьадаб дуе гьав дир вацас МуртазагӀалица бихьизабураб жо гьечӀищ. Гьесул гӀумру гьениб бараб гьечӀо, гьесул эмен вукӀана гьени, инсул букӀана гьеб мехалъ, гьениса гьев гьанив вачӀулеб мехалъ, гьитӀинаб гӀумру. Гъос бана гьаниги вачӀун. Гьаб дирги гьесулги, нижер инсулги гьесулги, гьесул яцалъул вас вукӀана дир эмен. Гьеб бакӀалда бараб буго гьесул инсуца гӀумру, гьенир рукӀарал руго, гьениса тӀаде букӀана нижер саламатаб росо, гьал бакьулъ гӀадин рукӀарал руго АхӀмаднабил эмен. Гьале гьаб машгид букӀараб бакӀ, букӀараб бакӀалда. Росо бакьулъ букӀанилада машгид. Бакьулъ буго гьеб букӀараб. Гьаб халкъги хадуб бачӀараб буго, нижер заманаялда синал рукӀун бачӀараб буго гьани. Гьаб бакӀалда бугеб гьалъул хирияб букӀана кӀиго нухалъ, магъилъ бугеб миркалдаса. Нижеца хӀалтӀи гьабуна дун гӀуралдаса нахъе. Дун вукӀана мастер лесосплав, заманаялъ мастер заготовка. СагӀадулла заманаялъги, гьавги ккана гьени, гьевги ккана гьесул заманаялъ. ГӀумри кин хабараб? Ункъо хинкӀ, рагъул заманаялъ гьадигӀанасел. КӀичиралъул пурчӀинадул. ХӀатӀида ицӀго кӀудиял чагӀи тӀасан нижер кьурабиги гьел мухъалги, гьеб гьаниб гьечӀо гьеб, гьединаб квешаб, опасный, чамги чи нижер гӀуралъ ана гьеб цӀурбалаго. Къадаралда щвана. Гьаб сагӀаталда жани дун, дир инвалидность, третий степень буго дир. Первая группаха хӀасил. Молода вачӀаравго дун, гьеб цӀурбалаги вукӀун, травма дир гьениб ккана. Дица пенсияцин тӀалаб гьабичӀо, вегун вугесе рачӀун гьабуна дир сураталда. Гьаб росо Болъихъ дун щвараб мехалъ дида тӀаде бачӀараб. Гьелдаса нахъе гӀажизлъун, бажаричӀев лъугьана дунги. Гьедин хел гьарал руго нижер умумузул умумулцин. ГӀащтӀиялъ къотӀулеб букӀана габуни гӀажалги рехун, гьасул инсуца, гьесул инсуца, дир инсуца гъоб рохь. Къараб бакӀалда гъоб жеж. Гъоб опасный бакӀ буго гъоб. Гьес, Расул, гъоб киса къотӀулеб букӀараб нуса? Гуржиятла. Гуржиязул рохьатлъан дуба. Рохьотлъан гьеле ну Босхолеб букӀана директорас дуба гуржият бакӀ. Гьедин къотӀулеб букӀана. Дица дуда нижеца абураб хӀалтӀиз гьан букӀизе старосталда гъоб нижеда лъалеб заманаялъ. Лъалареб заманаялъ гъоз бицолеб жо батӀияб букӀана, гьеб ракӀалда гечӀо гьанже кӀудолъараб мехалъ. Гьанже гьеб лъугьана, рагъул заманаги лъугьун. Къачагъазда хадур рахъизе ккана. КӀиго лъагӀалалъ аравго дун гъова, цояб мехалъ анцӀ-ма-анцӀ вахъичӀо гӀорцӀиналда хадув. Гьадиядина ругъна рукӀана Къараялъ квана. Гъов Мажидо вугеб мех букӀана, СагӀадуллаги, гъов Макарьянги дица вицулев. Ункъо генерал рукӀана гьеб. ТӀажуялда Макарьянин. А, гьеб генераласул. Генераласул. Гьесие сунтӀулеб тамахьо босизе Энхелов витӀана гуналдаса гъова Советский районалдаса чи. Гьесие сунтӀулев вукӀана гьев. Гьединаб къайдаялда гьел санаца гьел къачагъазда хадуги бахъана гьудулав чи. Доб цо гьадинаб жо буго. Доб нужеца гӀуро биччали доб цӀулалда, долда тӀад рекӀунищ нуж рачӀунел рукӀара, Доб киб букӀулеб жо, тӀад рекӀизе бегьулеб бакӀищ буго гьеб? Доб кинха гьаниб кколеб букӀараб? Гьани нижеца гьаниб гӀатӀил гьуда гӀачӀабада вачӀараб мехалъ къалеб букӀана гӀур гьадин. Хьамул абула гӀангъузда. Гьединал жал. Гьединал жалги чӀван, ракъдада бачӀулеб букӀана гъоб гӀурги къан. Гьеда, гьениб жаниб бан лъугьизегӀан рачӀулел рукӀана гъоб цӀумада гӀурухъан бехе. 12000 кубаметра бачӀулеб букӀана цо соналъ бачун гьениб. Сверухъ ругелщинал районал хьихьун рукӀана гьелъ. Гьенисан унцӀула. Гьанже гьадаб Сталинил баркала, нижер гъоб заманаялъ, гъоб заманаялъ бачӀараб. Личный Болъихъ районалъул Энхело росо. Оборонаялъе хъулухъ гьабиялъухъ бачӀараб жо, цо мунагьал чурав пуланав чиясухъ букӀана гьеб. Гьеб жо гьесухъ тӀалаб гьабидал щвечӀо нижее, нижеца тӀалаб гьабун букӀана. Государственное письмо батила. Письмоха, гъоб. Гьанже гъолъул гъоб копия гӀагиб гьечӀодай гъоба амун гӀемер хал гьабула нижеца, гъолъул гъоб тӀалаб гьабичӀо нижеца. Гьабун букӀарабгӀан гӀеза анчӀагули. Нижер гӀемерисеб жо жани тӀерхьун буго. Гьаб жо дуда бицула бугеб жо жеги къватӀи бачӀараб гьечӀеб жо. Я газеталда, я цоги жоялда. Гьебщинаб къварилъи бихьараб росо буго гьаб. ЛъикӀал чагӀи нижер лъугӀана гьезда заманаялъ. Гьасул эмен. Грамотный лъикӀав чи вукӀана, Абдухаликъ ХӀажи амун, Юсупович. Гьасул эмен. ГӀемерал чагӀи рагӀизе рекӀидал, армиялда добровольный ана. Советасул эмен. Дир эмен. ГӀуна амунги амун, нахъе чӀвана гъо, арми гӀунтӀул амун, коцола вукӀана гъова, гьев гьазда бицола вукӀана. Цояб тайпа гьеб цӀулбазе гьеб рагъул гӀадинаб бакӀ букӀидал гьеб гӀадамал холеб. Гьев СагӀадуллаца хвасар гьабичӀебгӀан нижер росулго, гьел нахъе чӀвана нижер, рагъги къана. Щуго чи вукӀана, нилъер она. Болъихъ щвана. Кинабго росуго ун рукӀана гьел щвезабизе. Гьенисан хӀадулгьун арал ругелъул, добасан баркалаги кьун нахъ руссана гӀолохъаби. Гьанже сала бачӀилелде хӀадулгьун рукӀадила. Гьедин гьеб къайдаялда хӀадулгьун ун рукӀана нижер 25-си, тӀокӀав росулъ гӀолохъанчи хутӀун вукӀичӀо, дун гьитӀинав вукӀидал. ГӀолохъанчи хутӀун, гьедин рацӀцӀун уна рукӀана, баркалаги кьун нахъе рачӀана. Гьелдаса хадуги цӀулалда хӀалтӀун нижер магӀишаталъе цӀакъ язихъаб къайда букӀана. Гьаб росо цӀун къватӀисел чагӀазулги букӀана. Кваних хӀалтӀизе рачӀара. МуртазагӀали, нужеца гьанже хӀисаб гьабураб мехалда, 100 километралъ букӀун мухъабе гӀуралда тӀаде цӀул бачун. Гьаб тӀогьазда, гуржиязул тӀогьаздаса бачӀана. КигӀан мех балеб букӀара нухда? Анлъго моцӀ лъугьолеб букӀана нижер. КъватӀи бахъун лъугьизе анлъго моцӀалдаса цӀикӀкӀолебги букӀана. Цералда гъоце хӀалтӀулел рукӀана. Цер чӀвараб мехалъ гьенижан рукӀулел рукӀана. Доб завал ккараб мехалъ бице, ХӀанзрасул, щиб гьабулев вукӀана? Гьасие щиб гьанже гъол гьала бихьичӀев чияс? БичӀчӀизе буго, бичӀчӀизе бугин гӀадамазеги, лъеб вахлу букӀинарищ гьанже? 400-500 метра халалъи бугеб къваридаб бакӀалда къараб гури, жеж абула гъолда. 20 метралъ борхат. ТӀадбачӀун гъвани. ТӀадбачӀун гъвани, унагъуб халалухъ хӀорги чӀола. Гьадаб бакӀалдасан, гьадаб кьвагьараб гуллаялдасаги хекко унагъу биххараб мехалъ. Инарищха? Гьеб бакӀалда кварги, могорги, гьащтиги гурого хӀалтӀулеб заман букӀичӀо гъоб цебе заман. Гьанже хаду баккана, хадуса, гӀолохъабазде гъоб кьвагьизе. Гъоб шишайги цӀун, кӀимигӀал гьараб мехалъ кьвагьулеб букӀана. Доб заманаялъ гӀащтӀиялъ къотӀизе кколеб букӀана гъоб цебе къараб жо. Гьаб гӀебсачӀараб чӀал. Умумузул заманаялъ, у. Гьанже доб биххараб заман щиб долъул букӀила? Гьанже багьана гъоб гури, биххана. ВорчӀарав ворчӀун, ворчӀичӀесе чамги гӀажал гьенив щванаха, гӀидзан чагӀи руго нижер гьенив хвараб, гӀуралъ араб. Гьединаб захӀматаб заманаялъ гьеб хӀалтӀичӀого гьавурал гӀадамал руго гьал эххел. Рагъги гьебги цого жо букӀана гъарму гъоммехалъ. Гьадал кванхалги нижги гочула рукӀана. Гьанже ниж гьеб цӀул мун додин гьадин абун, нижер жамагӀатги ун, ниж хутӀана. Ниж ана, дунги арав вуго, жиб-жиб нижер росдал гӀорцӀин, жиб-жиб дозул хозяйствоялъе, кванхдерил хозяйствоялъе хатун гьел щвезабизе ана ниж. Гьеб росо гъоркье. Нужер гӀорцӀабиги рукӀанин, нижер гӀор бахинзе цӀакъалин абула. Гьеб гӀорцӀа вацӀа рукӀана бахулеб. ЦӀа бахунани гьез гӀорин абун. Гьединги гьабуна, нижеца нижеда тӀаде гьечӀеб жо букӀичӀо. АхӀмаднаби, гьанже Расулицаги МуртазагӀилцаги бицана, дурги батила тӀаде жубай жо, гьазда гьоркьоб хутӀарабицинги, дудаго бихьараб, дудаго лъалеб дуцаги бицаха. Гьанже дир заманаялда гьадаб машгьи гьечӀи. Гьениса дова кьуракьа тункизегӀан нижер мина букӀана гьеб. 52-й годалда щвезегӀан. Гьениб жит гьабуна нижер умумул. Гьенисан тӀаде, дие лъал замана доб нохъо бугеб бакӀалда щвезегӀан, тӀатӀала-тӀатӀала бараб минаби рукӀана. Гьад цояб рухъалда щвезегӀан гьениги рукӀа гьедирго бараб минаби. Гьадаб машгьи букӀараб росу бакьулъ букӀараб буго гьеб. Гьанже гьенисан цинги гьадаб жамагӀаталъ, нижер росдал жамагӀаталъ, нижер инсуда гьарун буго, тӀаса гамачӀ бачӀиде байбихьун буго дубасан. БачӀиде байбихьараб мехалъ, дуца хъизан жо гъуризе буго, хӀалималда энзе бокьичӀого хасие, гьениб чӀун рукӀараб. Гьанже доба гохӀда, доба цӀияб росор минаги бан, доба гоча абун, доз энзеги ун, доз борцизеги борцун ракьги кьун буго мина базе нижер инцое. Цинги гьадаб бакӀала минаги бай, цинги гьазул инцоцаги, цинги цогидаб кӀудиял чагӀацаги кьураб бакӀ буго доб. Гьениб минаги бана, 52-й годалда ниж гочана гьенисан тӀаде. Гьанже суратги букӀана дихъе, гьениса тӀаде суратги букӀана. Гьанже ниж дубаги гочун, мина букӀана паракъат дуба. Гьанже мунашура инсуца абуна, гьанже нилъеца биххизабизе бугела гьеб мина, гьенисал доб цӀул жо тӀагӀел бачизе бугела дуба абун. Ана цо къоял дуба. Доб багӀараб мех букӀун, газа кьабурабго, доб чӀимих бади речӀчӀизе ккун. Инсуца абуна, давай дила, роччар мехалъ биххизе тезе бугилаха абун. Ана нахъе. Гьеб къоя радал, тӀасияб къоя радал, цо нижер гӀагараяз фиго гьани гӀашура абун йикӀана гьей. Гьей ячӀуларигу нижехъе, нужер мина дила биххун буго абун. Биххун киб букӀараб, сонги гьени ун гьени рукӀана ниж, тӀохда рукӀана гьеб бухъизе абун, цинги кулехалда щулияб батияб бухъичӀого тана гьеб абун. Биххун бугилан, ана балайзе. Добасар гьади хван, гъоркьго мина бачӀун буго, гьани гъоркь нижер. Биххун, чукӀу. Гьедин ана ниж дуба. Гьанже гьелдаса хаду, гьенир ругеб заманаялъ гьеб тори цӀамалда хӀалтӀулел рукӀана, гӀорцӀимал доб ториги бачун, гьаниб белгьулеб букӀана гьеб, гьенир гьабулеб цӀам, гьениса онел гьуйил гӀурам 10 къали гӀурабго, оне вукӀана дун гьеб бичизе, Къонада, Хъущада, Гьигьалъ, гьаниса гӀебеде, цинги Кванхъи онел рукӀана бичизе. Доб хисулеб букӀана тӀощалихъ, чӀуросул лъалъухъ. Хисулеб букӀана гьеб цӀам. Цинги гьениса рукъу щварабго гьанже бахъизе доб тури баччизе кколеб рукъу, гьанжеги гьабулеб цӀам, гьедин гӀумру гьедин ана. Гьанже гьелдаса хаду, гьанже дун гӀуна, гӀолохъанав гӀуралдаса хаду, цӀубазе эн ана дун. Гуржалъа бахъараб гьединго гьаз бачулеб гӀадин, гьедин цӀул бачараб дир эмен вукӀана, гӀумруялъ начальник участка абун вукӀана, мастер сплава абун вукӀана, десятник абун вукӀана, кидаго гӀумру ин дир инсул гьеб лесхозалда хӀалтӀула лъугьана доба. Гьанже гьелдаса хаду цоги доб лесхозги, лесхозал буссана, леспромхоз букӀана доб. Гьанже лесхозалда доб буссана, гьелдаса хаду доб цӀубай тана. Гьанже бачӀана, дунги начо Шариф абун вукӀана, МахӀмад Шариф абун вукӀана, жехъа цо гӀолохъана вас. Дунги доб районалда, доб райкомалда ругел чӀазе лъалев вукӀана дун. Довги лъалев вукӀана, гьалмагълъи букӀана дун хӀакимзабазего. Дун ахӀана дов гьалта аталъе гьенир хӀалтӀулав, гьанже гьечӀоха дов глава чӀи Болихъ вугев, гьесул вац ГӀабдулла. Лъалаха дур. Вуго, вуго, гьанжеги хӀалтӀулев. Гьес ахӀана дунги Шарифги. Ана доба, дов вукӀана гьебмехалъ пропагандиялъул вукӀана дов. Гьес абуна, АхӀмад-Набидил абуна, дуца цебе как балищ дила абуна, бала абуна дица. Как ахӀизе лъалищ? Лъала абуна. Къаси макьачӀула дила гьадаб машикалда гьаб рагьараб гьечӀеб. Гьениги ун къватӀи как ахӀдила абуна. Нилъеде ихтияр бачӀун бугеб дила как машикал рагьизеги, машикалда какал разеги. Нижер гӀемераб гӀарзаби рукӀалел рукӀиналъ гьеб машгьид рагье нижее абун гьанир рукӀичӀого. Гьаб бакӀ букӀа нижер жамагӀат балеб къанамат гӀакъ, тӀекъараб бакӀ буна гьаб. Гьанже тӀасеб гьеб къоялъ макьачӀуда дунги Шаригги гӀолохъаби ахӀана, гьеб букӀана дов жулал жаниб гьабулеб бакӀ букӀана гьеб, ресурсалъул. Гьелги къватӀирана гьенисан, гьелги бацӀцӀана, гьелги тахъа-махъун. Гьанже ахӀана дица как, гьаб бакӀалда дица будунлъун, гьадаб сагӀаталъ гьениб как ахӀизе будунлъун вугев Салим, дица тарав вугев будун. Гьеб бакӀалда дица тана гьев будунлъун. Дибирлъун цинги мунагьав чура ГӀабдуллагь гьев тана. Гьелдаса хадув хӀалтӀула вуго гьаб сагӀаталъ Салим будунлъун гьеб бакӀа. Жакъа гьаб авал мажгитищ гьаб кколей? Гьанже авал машгьид буго гьаб. Центральный машгьид буго доб бикана, гьечӀие. Бикана. Гьанже гьелдаса хадув лъабго вукъу цо гьедин бараб мехалъ, цинги дубаса гьаниб хьвадизеги. Гьеб буго, бищун цебе букӀараб мажгитго гьеб буго. О, цебе букӀараб мажгит. Гьаб росо дубаги индалха. Гьанже гьелдаса хадув гьаниб хьвадизеги захӀмалъана, дуба гохӀдабго халкъалъе щибаб рихьда как баз гьаниб хьвадизе захӀмалъана. Гьанже тӀалаб гьабуна дица дуба машгьид базе. Гьанже гьадаб машгьид бараб бакӀ гьечӀи. Гьеб букӀана мунагьав чура Сиражудин вас МухӀаммад абун вукӀана гьаниб. Дуба гъоркье вугесул мина. Досул ах букӀараб бакӀ буго доб. Гьанже Шарифги дунги ана досухъе. Ци гьадаб бакӀ. Дицаги дуба магъит бугеб бакӀ буго выделить гьабун, гьеб машгьидалъе кьезе, дов Шарифицаги букӀана выделить гьабун жиндиего бакӀ. Гьесда абуна, гьадаб дур бида бугеб, гьадаб ах дур бугеб бакӀ гьечӀищ дила абун буго абун. Гьеб бакӀалда нижее къварив буго машгьид базе. Дуе гьелъул хисун, дуба магъит ракь буго кьезе хӀадур дицаги аскӀаб. РакӀ тӀуна досул. Магъил бакӀ хисун, машгьид базе хисулищ рекьура. ЧӀобого нин жиндир назулеб буго машгьид гьалкӀаман досул. ЧӀобого гьел бакӀалда къвараб гӀанкӀудияб машгьид бай дила абун досул. Гьедин гьес кьураб бакӀ буго доб. Гьеб машгьидги бана дица, кинабго байбихьиги дица гьабуна, проектги дицаго бахъана дуба гьадаб машгьид базе, гьелдаса хадуб машгьид лъугӀизар гьеб бакӀалда. Гьелъул писдат гьанжеги дун вуго, байбихьиги дица гьабуна, гьазие лъала гьеб киразего. Общественный жоялъул бахъион гумен. Общественный жоялъул бицизе кканани, нижер гӀурми ана удулав жи, нижер умумузулги гӀурму ана, история Шамилил заманаялдаса нахъего. Бодулъги рачана нижера цо тайпа, цогидаб тайпа гьаб цӀамалъищ бассай тамуна. ЦӀам гьечӀого бажарулеб жо букӀичӀо нилъер магӀаруллъиялда. Гьеб цӀамалда хӀалтӀана нижер руччаби, горди бакъвачӀел рукӀана. Бихьинал рукъур рукӀулел рукӀичӀо, гьезие цӀул тӀалаб гьабун, гьадаб бачӀараб деловой цӀул хъухъан, гьеб цӀам бегьизе абулеб букӀана нижер умумуцаги, нижецаги. Нахъа гьадал ах-хур нижер гьечӀи, ракь нижер гьезего гьечӀо. Гьадал гӀор цӀиналъул хӀамил мугъдадаса кванарал руго. Гьадаб нижер заманаялъул гӀурхъи, гьаб росдал. Нижени икисал гьалеб умумузул рахъалдаса бачӀараб гӀемер цӀикӀкӀараб гьечӀо, гъубаса ГӀашхъадерица къакъарал руго, гьаниса ХетӀадерица къакъарал руго, гъубаса ГӀалхъадерица. Нижер бакӀго гьечӀо. БоцӀи хьихьизеги гьечӀо. Ва жакъа гьадигӀан лъикӀаб заман бугеб мехалда, гьадигӀан техника буго, гьадигӀан лъикӀаб санагӀатаб заман буго, жакъа щайха гъаб рехун томгали таца цӀам гьабиги, цӀам бахъиги гъулъул хӀалтӀи. Ралъ бугелъул баччула, гьанже щиб гьабизе. Гьаб будун буго гьадаб. Гьаб бакӀалда, гьаб ГӀашхъадерил доба, нижер район гьани Болихъ бачӀиялъ. Нижер ГӀашхъадерил доба Чанкати кӀал абун, щибалиго Ичули мегӀер абун бакӀ букӀана нижер росдалги. Гьелъул нижер расги щвечӀо, нуж Болихъ анила абун, доб нижер гӀиязулги, сери гӀахьвалазул рукӀана. Гьелъ нижер доба кӀудияб, кӀудияб кӀалги мегӀерги гьезда гӀахьалан нижерги буго гьел. Доб тӀад Инхелги нужерги гӀагарлъи, божилъи бугищ? ГьечӀо, гьел батӀиял инхел руго, дагьаб буго. Гьанир Рацилъ букӀанаха, гьелни руго агалъи. Рацилъги нижер колхоз букӀинал, нижер росдал кинабго, дур, дир букӀараб ракьги данде абун колхоз букӀана гьениб. Муртазали, мун иналде цо суал буго дуе. Гьал кьураб батана, жуда лъалиласа биценго батанищ доб кьурул пиц, мумия бахъулеб? Гьеле гьадаб бахъ буго доб. Гьадаб нухъа бединаб. Гьадаб нухъа буго. Гьанир гъоркье гьанги гьедин букӀана доб, бурищ букӀана? Гьеб буго гьеб нухъ. Дов конхидатлъес бахъулеб букӀараб. Цебе сунде доб хӀалтӀизабулеб букӀараб? Сахлъиялъе букӀуларищха чиясе кьезе? О, гьединаб букӀана, хирияб жо букӀидал доб. Сунда садаб лъугьунилан кколел нужеда? Доб най букӀун бугела гьени, гьеб наялъ доб гьаб биххизеги биххун, гъоркье най хутӀун букӀун бугела. Гьениса бачӀараб бугела гьеб кьурул пиц чвахун, гьедин букӀана абулеб. Цинги нижер добо Къиятла гӀебеде ниж гӀемерав дунгоги гьалги военниял цадахъ гӀемер хӀалтӀалал руго ниж. Асги бицана гури. Дунго чамалигун нухалъ ккарав вуго гьени. Гьев военныйгун доб щиб дол, щал руго дол цо бакӀал. Къиялазул цо кӀудиял бакӀал руго гьени. Гьенисан СагӀадуллаца гьезда кодойищ дила, кидализегӀан дила вукӀила абун дун, дунги дида цадахъ бугел гӀорцӀабиги нахъе щвезабун гьениса. Нужеца гӀемер рехсолеб буго СагӀадуллал цӀар. СагӀадулла кьучӀалда бичӀчӀизабе щив чи вукӀана. Директор вукӀана гьев, бандазулги, у, гьединав чи вукӀана. Мажидоги, гьев жакъа давлаб милициялъул гьени хӀалтӀулев чи щив вукӀана? ВукӀун вуха, гьитӀина мехалъ милициялда вукӀун ватилаха гьев. Нахъе директор вукӀана гьев. Кидаго. Лесхозалъул директор вукӀана гьев. Бокьараб бажарулев чи вукӀана, кибеги. Дуе сахлъи кьегиха, Муртазали, дуе нахъе. Гьанже кидаго къачагъазда хадув вукӀулев вукӀана гьев. Дол армил цадахъ райфаялъе кинабниги нижеца баччулеб букӀана доба кьолеб. Дунги чанцӀулги щвара дун, гӀорцӀинги бачун, Болъихъе щвезабизе. Гочинзарун рукӀанищ нуж? РукӀичӀо. Ниж гочун рукӀичӀо. О, нижер гӀорцӀаби рукӀана, нижеца баччун кьолеб букӀана райфаялда. Нижецани гӀемераб хӀалтӀи авулеб букӀана. Нижер гьениги чӀун, гьеб бетӀер хӀалтӀулев хӀаким вукӀичӀо. Гьелъ нижер чагӀи гьедин рикӀкӀолелго рукӀичӀо. ХӀаким гьечӀев росулъ. О, гьединаб жо букӀана. Расул, мун вуго жакъад ветераназул советалъул председатель. Вуго. Чам ветеранха вугев росулъ? Росулъги. ГӀемералго гьечӀо нижер гьел. Ну. Киназего гьеб гьанив кьолеб заманаялъ гьез тӀалаб гьабичӀого гьалел гьечӀелъул нижер гъовани унаро. Гьеб гӀахьалги гӀарзаги-марзаги гьазул букӀоларо. Гьеб мехалъ тӀалаб гьабуразе щвана гьеб, гьанив кьолеб мех. Гьанже гьеб тӀалаб гьабизе кканани Махачкалаялда. ГӀемерисеб руччабазе щвана. Руччабазе щвана. ТӀалабго гьабичӀго хӀукуматалда щуго лъимер буго абун. ГӀемерисеб руччабазе щвана. Нужер советалъул данделъи бугеб бакӀалда хас абун гьоркьоб лъолеб суалго щиб букӀун нужер? Жуда гьоркьоб къарар таралъулищ? БукӀула, гьебги гьабула, гьале сельсовет вуго, гьале гьав вуго, зам вуго. Цинги дуца гъоб дуда председателасда гӀадин цӀехолеб букӀана, нилъеца жеги гьездаги эрга щвейила, гьез бицине тела жакъасеб гӀумруялъул, цингиги жакъасеб къоялъул гьазги бицина. Абула, бицӀулелъулги бицула гьаз, кьолелъулги бицула. Гьаб сагӀаталда жани гьес гьабуна, нижеца 31 год рождениялъул херал чагӀи гьечӀи, гьезие 31 год рождениялда щвезегӀан кьезе бихьизабун, советас гӀарац букӀана. Сагид АхӀмад, мун жакъа дуго росдал, цеве бегавулин абулев вукӀара, жакъа администрациялъул бетӀер, бицеха жакъасе бугеб ахӀвал-хӀалалъул нужерго, кин щиб бугеб, кинал захӀмалъаби, цингиги кинал нужер пикраби, къасдал. Къасдал. Дини гӀемер цӀикӀкӀарал рукӀулаанха. Кинабго жоялъе гӀарац гӀоларого букӀи, цинги гьеб букӀула мацӀ кколеб жо. Гьаб сагӀаталда жани дун лъабго сон бугоха, дун цевеги вукӀана, дун вукӀизени. Гьаб ахирияб заманалда вищун, гӀезегӀан хӀалтӀаби гьаруна. КӀудияб кумекги гьабула росдал гӀадамаца бокьараб жоялъе, дирго бюджеталъе гӀечӀониги гӀарац, росдал гӀадамаца кумек гьабун, предпринимателаца кумек гьабун, жо гьабун, гьабизе кколеб росдал, гьабизе кколеб хӀалтӀи цохӀо гьоркьо течӀо нижеца. Гъоркьеса гьадаб гъоркье кьода гъоркье щулалъи гьабуна. Гьаб сагӀаталда лъималъул вопрос букӀана нижер, магъит бачулеб лъималъул. Гьеб гъоркьеса бульдозер рехун, ковш рехун, цо биххараб бакӀалда турба билъун, жо гьабун, гьабуна хӀалтӀи. Кинабниги инхелдерил чан хозяйство бугеб? Гьаб сагӀаталда хозяйство буго нижер 528. Гьаб бакӀалда жаниб, росулъ бугеб? Росулъ бугеб. Цинги нужер Прописка. Эхерехун Хасавюрталда, Хасавюрталдаги гӀемерисел руго, Астраханалдаги руго нижер гӀемерисел. ГӀаммаб къадарго чӀезабун ичӀищ дуца рикӀкӀун лъазаризе, кир щал ругел нужер? Нижер прописка бугеб адам буго гьаб сагӀаталъ. Минабиха нижеца хъвай-хъвай гьабун буго, минаби буго, 528 буго. Гьедин букӀизе ккола. Цинги 2000-алда хадув рухӀ буго росулъ жаниб. Добо. МухӀаммад, мун вихьулев вуго къватӀир гӀумру араб гӀадинав чи вугин ккола мун, цинги бицунеб мацӀалъги, цингиги дурго гӀамал-хасияталъги, цинги кивха вукӀара, кив щвара, щиб буги бицеха дурго, дуда батӀияб куцалда бихьулин ккола дида гьаб гӀумруги, цингиги тӀабигӀатги. Гьесул батӀа къватӀиги вукӀинчӀо дун, гьанир росулъ гӀуравги вуго, гьанир Болъихъ школалдаги цӀалулаги вукӀана, хадув сельхозинститут лъугӀана. Гьелдаса нахъе школалда хӀалтӀана почти 30 соналъ. Ахирияб лъабго Щиб соналъ гӀилму малъулев вукӀара дуца? Химик-биолог вукӀана. Хотя по специальности учёный агроном. Цинги ахирияб лъабго соналъ директор школаги вукӀана. Цинги районный депутатги вукӀана второго созыва. Цинги гьелдаса нахъе гьавгун цадахъ хӀалтӀизе байбихьана. Цинги цадахъ-мадахъ гьабулаха хӀалтӀи, кӀвараб жо гьабула. Цинги планалги руго, кӀварабан гьебги тӀубазе ракӀалдаги буго. Иншалла рахман, бюджетги полностью освоитьги гьабула, кӀвараб кумек гьаб херазеги гьабула, руго гӀуцӀун программаби руго, старшее поколение абун, цинги отдельно списокал руго, молодые семьи абун, цинги инвалидазул руго отдельно списокал гьарун, кӀвараб кумек гьабулаха. Цинги захӀмалъабиги руго, просто нижер цодаб цӀали гьелъул рахъалъан гӀадамалги къватӀиги унаро цӀализе, гӀемерисел цӀалулеб бакӀ нижер исламский буго. ГьабсагӀат нижер руго где-то 38 чи исламский институтазда цӀалулаха. Республикалда жани. МикьгогӀаги чи вуго нижер за рубежом цӀалула. Цинги къватӀир кӀудиял мажгитазда дибирзабилъун, цинги имамлъун руго, гьедин гӀадамал гьабсагӀат руго, гьабсагӀат вуго нижер цо выпускник вуго, Хасавюртовский исламскиялъул вуго, КӀаратӀа замлъун вуго хадув, пока практика тӀубазегӀан гьенив вуго цинги. Гъол цӀалул заведениязда, исламский институтазда гъорасавиги ругищ хъулухъазда, масала, мугӀалимзабилъун? Вуго, вуго, щай, масала, вуго. Гьав нижер устар Расул МухӀаммад апандил, гьесул вас вуго университеталда, исламский университет Махачкалалда преподавательлъун вуго дов, заочкиги одновременно вуго и преподавательги вуго. Нужухъаго ракӀалде щвезе бокьилан, цин кандидатал наук, цингиги учёниял, цингиги рагъулдехун хурхен бугел, къватӀир чӀарал гьадинал нужерго машгьурал гӀадамал. Нижер гьабсагӀаталде жани цохӀо цо кандидат наук вуго, гьевги Махачкалада вуго, жить гьавула. Гьев вуго кандидат биологических наук, бывший заместитель директора Института рыбного хозяйства. ГьабсагӀат вугев гьечӀев лъаларо, уже зама кӀодолъун вуго дов. Цинги руго молодые специалисты, руго нижер кӀиго чи вуго юридический лъугӀарав. Цинги, ну, по специальности хӀалтӀулев гьечӀо. Цинги цояв вуго ГӀабдулмалик абун вас, почти что с отличием лъугӀарав вас вуго. Даже на золотой медалалда доб щиб гьабураб, цинги гьоркьоб щиб ккараб, доб диплом, красный дипломалда цин Махачкалада московский филиалха. Ну, хӀалтӀуда гьечӀо. Гьевги Сириялда ана, хӀалтӀиги щвечӀого Сириялда ана, исламский университеталда цӀализе. 1925 год рождениялъул йиго дир эбел. Цинги мунагьал чурай эменги гьебго 1925 год рождения. Эбел гьаюна Болъихъ росулъ. Цинги гьениб школаги лъугӀизабун, хаду гьай ун йиго цӀализе партийный школалда, Махачкалинский партийный школалда. Гьебги лъугӀизабун, гьелдаса нахъа гьей хӀалтӀун йиго мунагьал чурав Гъазигун, Амаров Гъазигун хӀалтӀун йиго банкалда, гьей хӀалтӀун йиго вторым секретарем райкома комсомола. Хадув во время доб рагъ байбихьи гьабураб мехалъ, гьей ун йиго органазда хӀалтӀизе, милициялда. Прокуратуралда йикӀун йиго хӀалтӀулей дой. Хадув гьенисан ун йиго гьей, гьеб мехалъ НКВД абун букӀана, гьениб хӀалтӀизе ун йиго. Гьениб званиеги буго гьелъул старший сержант. Званиеги букӀана цинги. Как раз гьеб истребителал абун дол, как раз гьеб отрядалдайищ йикӀун йигоха дой, ялъуни къачагъалги жоги эмер бицулаан. Ага, Болъихъ букӀараб истребитель полкалда. Руго очевидцы, ещё живые, гьанжеги лъаларо, ругел гьечӀел. Эмериста дица бицидал, щай дила Чупанов Абакарида лъазе батула. Кутакалда, кутакалда Чупанов Абакарида эбелги лъала цинги. Гьелдаса нахъе гьей, мунагьал чурав дир эмен хун хаду, лъагӀелалъги гьаниги чӀун, васигат букӀун буго инсул лъагӀелалъ гурони, добщи жинда хаду, добщи вавуге росасе абун. Цинги ун йиго гьай, росасеги ун, гочун руго гьал Краснодаралда. А дун гьани гьавуна, мунагь чурав Халикъов ХӀажи абун вукӀана дир эмен, дос тоже 1925 года рождениялъул вукӀана довги, гьани ункъойищ классги лъугӀизабун, ана гьав цӀализе Хунзахъ. ГӀободайищ доб, абсагӀатги буго доба, цо интернатищ буго. Хъаладухъ. Гьенив вукӀун, гьенив лъугӀизабун буго доб школа. Доб школаги лъугӀизабун, гьанив хӀалтӀун вуго директор школы. Доб тӀоцебе букӀараб школабазда гьоркьоб, гьенив гьевги ккун вуго как директор школы. Цо дагьаб макъалъ гьенив цӀализеги хӀалтӀизеги хӀалтӀун. Цинги ун вуго гьав Таганрогалда живго цӀализе. Лъицани ни по направлению, ничего, живго ун вуго, жинцаго нухги бахъун. Гьебги лъугӀизабун. Щиб институт гъоб ккараб? Гьеб букӀана Таганрогская областная юридическая школа. После окончания юридической школы гьев хӀалтӀун вуго, тӀамуна гьав Агъвали прокурорлъун. Гьенив хӀалтӀун вуго прокурорлъун. Хаду вищун вуго гьев судьялъун, КӀаратӀа рехун вуго, судьялъунги вищун, гьениги хӀалтӀун вуго гьев. Хаду, ну, гьелда гьоркьоги хӀалтӀун вуго гьев, военкоматабаздаги жоги хӀалтӀун вуго. Хаду унтизеги унтун, цо операцияги жоги мекъи гьабун, хвана мунагь чурав. Вукъун росулъ вуго, как раз доб гьав вукъана бакӀалъ, бищун берцинаб гьадинаб кӀвана вуго, ункъо-щуго моцӀалъ къачӀазе цо ахалчӀисев цо чи вукӀун вуго хаяв, гьеб къачӀалайсул. Гьединаб жизнялъул чи вуго дун. Мунгоги цинги къватӀив дова Краснодаралда цӀалула. Дун гьанив пакасалда цӀалулев вукӀана, гьанив росулъ. Цинги ячӀун эбелалъ вачун ана Краснодаралда. Гьеб бакӀалда лъугӀизавуна дица анкьлъу класс, городской школа абун буго, городалда жанир рукӀиндал ниж. Гьебги лъугӀизавуна, хаду мунагьал чурав инсул вац вукӀана цохӀо цо хутӀарав. Гьев хадуги вачӀун, дун вачун ана росулъе. Цин вачӀана дов бусурманлъизавизе абун вачӀана, цинги хадуги. Ну, бусурманлъизавизе, гӀурус мацӀ лъалев вукӀун, магӀарул мацӀги жоги лъазе гуро щуса? Ну, не, Гьебни дие кӀудияб травмаби рукӀун руго мацӀалъул рахъалъан. Дердо эбел хӀалтӀулаги йикӀун, дир рукӀун руго няняби, я гӀандисла рукӀун руго, момент схватывать гьабулеб букӀун буго, я гӀандадерил бицу. Гьабсадги херал чагӀи балъкъадерил мацӀ бицула дунгун. Цинги гьадин цо травмаби кколел рукӀана дие. Доб лъан, цояб кӀочон, гьадин гӀисинаб ругеб мехалъ цо даб букӀуларищ хелъул. Цинги анкьу класс дубаги лъугӀизавун вачӀана дун гьадинго каникулалъе вачӀарав гьани, цинги мунал чурав инсул вацас виччачӀо дун тӀокӀав гьенихун. Цинги анкьабилеб-микьабилеб класс гьани лъугӀизабуна, нижерго росулъ. Хаду Болъихъ интернаталда ичӀабилеб, 10-абилеб гьенги лъугӀизабун, хаду ана армиялда. Армиялдасан вачӀун хаду ана сельхозинституталда ана поступать гьайзе, гьениги удачно поступить гьавуна. Хадусеб дур тарих кинаб жида лъала, МухӀаммад, гьунжи бокьун буго дуцаго районалдехун кинаб, ХӀабибуллаялдехун кинаб барки гьабили, щиб хабар гьабизе бокьилбан? Ну, связи гьаб нилъе бачӀулеб бугеб 80-летиеги, цинги 10-летиеги изгнания бандформирований бачӀулеб бугеб, гьеб годовщинаги кутакалда нилъе кӀудияб рохел бугеб тарих буго гьеб. Цинги бокьилаан киназдаго баркизеги, цинги руководствоялъеги, гьенлъи буго, хӀадурлъиги буго, росулъги нижеца да макъаб хӀадурлъи гьабула буго, цинги баркулаха, тӀокӀаб щиб. Нужееги сахлъи кьеги. غَرِيقًا فِي دُجَاهُ، وَغَدَا الْكَوْنُ أَسِيفًا بَاكِيًا يَرْوِي أَسَاهُ. أُمِدَ السَّيْفُ الصَّقِيلُ وَتَوَارَى فِي سَنَا، وَبَدَا لِلْكَوْنِ صُبْحٌ شَاحِبٌ تَهَاضِيَا، وَأَطَلَّ الْبَدْرُ مَكْسُوفًا غَرِيقًا فِي دُجَاهُ، وَغَدَا الْكَوْنُ أَسِيفًا بَاكِيًا يَرْوِي أَسَاهُ. أُمِدَ السَّيْفُ الصَّقِيلُ وَتَوَارَى فِي سَنَا، وَبَدَا لِلْكَوْنِ صُبْحٌ شَاحِبٌ تَهَاضِيَا، وَأَطَلَّ الْبَدْرُ مَكْسُوفًا غَرِيقًا فِي دُجَاهُ، وَغَدَا الْكَوْنُ أَسِيفًا بَاكِيًا يَرْوِي أَسَاهُ. أُمِدَ السَّيْفُ الصَّقِيلُ وَتَوَارَى فِي سَنَا، وَبَدَا لِلْكَوْنِ صُبْحٌ شَاحِبٌ تَهَاضِيَا، وَأَطَلَّ الْبَدْرُ مَكْسُوفًا غَرِيقًا فِي دُجَاهُ، وَغَدَا الْكَوْنُ أَسِيفًا بَاكِيًا يَرْوِي أَسَاهُ. أُمِدَ السَّيْفُ الصَّقِيلُ وَتَوَارَى فِي سَنَا، وَبَدَا لِلْكَوْنِ صُبْحٌ شَاحِبٌ تَهَاضِيَا، وَأَطَلَّ الْبَدْرُ مَكْسُوفًا غَرِيقًا فِي دُجَاهُ، وَغَدَا الْكَوْنُ أَسِيفًا بَاكِيًا يَرْوِي أَسَاهُ. أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي، وأسمعت كلماتي من به صمم. أنام ملء جفوني عن شواردها، ويسهر الخلق جراها ويختصم. إذا ترحلت عن قوم وقد قدروا ألا تفارقهم، فالراحلون هم شر البلاد مكان لا صديق به، وشر ما يكسب الإنسان ما يصم. أحب الرسول وآل الرسول، محبة مستمسك بالهدى. لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم، أليسوا بني أحمدا. أحب الرسول وآل الرسول، محبة مستمسك بالهدى. لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم، أليسوا بني أحمدا. وأرجو بحبي لهم زلفة إلى الله عند النشور غدا. وأرجو بحبي لهم زلفة إلى الله عند النشور غدا. ولا سيما من تباهت بهم ذرى المجد والفضل لن يجحدا. علي وفاطم والحسنان ومن مثلهم في الورى سؤددا. هم القوم مثل نجوم الدجى لمن تاه في مهمهات الردى. علي وفاطم والحسنان ومن مثلهم في الورى سؤددا. هم القوم مثل نجوم الدجى لمن تاه في مهمهات الردى. برئت إلى الله من كل من أساء لهم فافترى واعتدى. برئت إلى الله من كل من أساء لهم فافترى واعتدى.